Ei video bo bananar uddeccho hono jonore mono duk lagede na noi. Senotte doye gurinei ei video bot ami je public ore message an dibar seye, se message an aja gorong bekkunottun gom lagibo. Judi hono jonottun horop lagede oi, doye gurinei ekka map sei. Hello guys, ju ju patturu turu bekkunore aro ekkan nuo dol video loi echong mui toma idu. Ecche ami amar je soraganot, ekkuno Boro Ponsuri soraganot, mane hide Ponsuri ganot hottoman pani suge jeyegoi, huttur suge jeyegoi, sini mabibatte ecche jer. Amar je bojor bagine soragan je suge jar, sen hi karone suge jar, hitte suge jar? Te aro olode hingurinei je ami agedi jenanye doronor gurinei elo sorani, senanye doronor gurinei ami hingurinei ba hiyom pebong, se bebosta guribatte mane hiyom ecche ami soragan check gora jer. Ama forest department o torobottun mane hiyom amar range officer bo sutto bekkun milinei, staff un jidukko age bekkun milinei jette ai. Te mui ekkuno amar range officer bottun mane hiyom di ekkan hoda sunim tomare, te hi bisoy nejenei ei haman guribette jar. Te sen mui tomare ta muttun sunong sale. Ecche sombacche din, 18 tarik April majot. Ecche ami sai hisu survey gora ecche, pani anor mane water crisis. Ikkunu ground water level Boro Pansurinot emon guri homi jeyegoi, hobatte nei ar. Tumi iyo photo gun so. Ini just ama idu phul biju nange, bohut kisu plastic, nanan babodor jinis, CUS, jini nai mane harai dongso noi, hajar hajar bojor lage dongso ode, sini babatte mane jinis pela oye. Je karone ikkunu pani 3 ser foot, 5 foot, 6 foot turineo mane ikko pani lagno parondoi. Ta ittun ami ikkunu almost 1 kilometer ba 1.5 mile mane jebong uguredi. Goda soran sebong, hindikke tuli mane hodok natural resource hottomar over exploitation gocchon, hindikke guri mane destruction gotton ama human activities ani. Ta ini hiju reduce guribatte ami forest department torobottun, NGO ba village council torobottun ami appeal gurir, tumi amare hiju sombol diba biline birat aja ragir. Ta ami tomar ei video gun just koyek din poredi ami share guribong. Boro Pansuri soragan hinekki mane hinekki situation ot age ba hinekki dhoronor guri soli gele ami hinekki bobissot lak pebong goi. Amar next generation no birat dugot poribak, se dugottun hiju mukti pebatte ami pot ekko mane toger. Aja gori ami tomare ami gom hamot sombol pebong. Ami ekkuno agede olode ye 1 lombor bridge-o, Boro Pansuri one-or se bridge-o sot agede ai, mane hide Pansuri gano sot agede ai. Ubo olode Hugisukko, te ibe olode 1 lombor Boro Pansuri one-or bridge-o. Ese tula uri, ittun la uri mane hide, ittun la uri start guribonge ai. Eye, iben olode main soragan, main soragan iben. So. Longitude 92 point 92 degree. 42. 42. Second. Second. Point 99. Ei video gan ami banette olode 18 tarik April 2022. Hoito ekkena deri oi pare upload gorana, senotte ekka doi gurinei map sem. Ecche ami Boro Pansuri soragan, mane Pansurigan check gora ecche di ai. Huttur toledi tula uri start gocche. Ei toledi yo hiju na hiju age, ami hintu itula uri start gocche di ai. Mane yom huttun, huttur hurile te pani lagot pai. It ekkunu tula uri. Goda ugure song check guri guri jabong. E dhoronor gurinei bojor paine check guribong. Hon bojorot hottoman hommegoi ami sen sokkene hobor pebong. Ekkuno olode iyot olode kom se kom der feet o haja hacche olode huro pore, ekkuno enuju judi pani hurile pani lagot pebar mone hole, te uguredi jade jade hobor pebong hokke hottoman huro pore. Photo tulo je, photo tulo. Ye solar, solar, 12 volt, solar type fan lageye de, type fan, solar, 12 volt. Enjoy. Photo na jen. Sodei babbe mamulok ekkena gurinei tumiyo babiso ami nature-anore, environment-anore hottoman ami hoti guri guri ejir ejabot. Goda soragani hajor bijor oi jeyegoi, plastic bag, polythene bag-oi goda boron oi jeyegoi. He siyongo bad, he nanan doronor peja hoja ami hajor bijor pelei di. Ini amattun stop gora puribo, bondo gora puribo, jene ami dol pani hebe para bobissododi. Onyo onyo hajor hoda bad dinei di plastic bag, polythene bag ini hamakkai amattun stop gora puribo, jekdok pare jadi gurinei. Hitte ini amar ektal hoti gore, ami do gome dale sen hobor pei, hintu jo ami pelei di. Ini ami bekkune hajor guri, ei panini ami bekkune milinei hei pei. Senotte amattun ini jittur pare jadi gurinei hajorani hajana usit. Ini plastic bag, polythene bag pelei no dina usit jittur pare jadi. Motor mane je lagang. Tul, tul, mane. Motor block oi. Iyan oley electric motor. Ui, koi ta pani nei. Nei. Ebare jotto de jai. Iyan do style. Tami na do kono soler, on, iye nei. On. Iye tun. Garbage jatiyo jigani bekkani hoi din ni age. Iyot olode bej gurinei peja hojagani, plastic bag, polythene bag, goda jodokkani gorobor hajor bijor age bekkani ei jaganot pele don, judi ei elakar manuchchune aai de. Te senotte mane pottano aste gurinei bangi jalloi. Mone gorong jiyot no tebogoi parang, e bojor bangi jabo nahi, siyen hobor no pangor. Bohut ektal gurinei soragano hajor oyede aai. Ekko der boda oi. Ei ja. Pala hoti ka. One horse power e. Ala ini. Oh, ibe ma, ima punya nih, sama. Foto mana aja? Ekkuno apatoto 500-600 meter moto elong ami goda soragan ade ade. Umille do jo ekka ekka mane pani elo soraganot. Hintu jedok uguredi jer sedok bej mane goda panigan sugeyede ai. Goda soragan suge jeye lagot petti ai ami. Ei bamunot ekkayo nei pani. Ho hurileyo pani no pai. Ek manuj hurileyo no pai enit pani. Ei je tumi ekkena gurinei ringi so, iyen huttur hucchon bilinei mone goro tumi ei pani obo, hintu jo pani nei. Uyo. Ui tolat ekka ekka agede. Mabi sade bai ekka guri huttur oi. Pani, paniganottun goda ojolan. 4 feet moto obo. O, 4 feet moto hurinei te ekka ekka pani lagat peyon de ai, seyo bej noi. Ami jittur doge goda soragan se se elong, setti jebe Premtola colony bo toledi aro begottun bej olode Hattoltoli colony bo toledi olode bej gurinei sorat peja poja nanan doronor hajar bijor plastic bag polythene bag se doronor jinisani pelei don. Te sini ei jinisani bana tara bilinei noi, pode pode podo pajaradiyo sagor pelei de agon e jabot. Bana soranot bilinei noi, podo pajarai pajarayo sini pelei don. Sini pelei no dinei, at least ja poja birete, mane ja hajor bijor te plastic bag, polythene bag hurene hure ekkan jagat puri fele pare do. Onyo jinisani, onyo hoda bad dinedi, onyo doronor jinisani, jini nahi goli jai sini do haje hissu noi. Begottun bej olode plastic bag, polythene bag ani, ini amar goda environment anore hoti gore. Senotte jittur pare jadi amar soragan aro goda je adaman pode gade fele no dine sini jittur pare hurine hurei puri felena usit, hajor bijorani ai thakke, somoi thakke. Current, current. Trekking diba. Ei goda suge jeye na, suge jeye na. Sang sang. Uju, uju, ei jana. Ami hoto do hai obode yo. 3 foot. Pani anot bojebe de bana. Abo 2.78 se anyo duribo de. Te aro pani gan. Pani tula godole mange. Na, na, pani gan, pani murot noi. Pani murot, murot oi geye. Te muro oi mago. Tumi ekka ore sona. Dar iben olode soragan ai. Direct ekkuno suge jene direct bor podo dokken oi je goi di ai. Ekka yo pani hola nei ar. Te video bo sejondi mui tomare ekkan din hoda hobar sang. Mui mone gorongor jo more jo hoyek jone jo bejar peyon obol. Senotte mui bego first-edi video gano start-ot tomattun bekkottun akke map makkung, hono hissu ekkan bul ole map guri patte. Te hintu mui je hodaban hobar seyong, je message-an ami je message-an dibar seyei, ei video bo through di. Aja gorong bekkunottun gom lagibo. Te tumiyo gome dale babi seyo, ami je message-an dibar seyen, siyen gecche guri, mane amar environment-anotte subide na subide noi. Goda soragan 1 kilometer hoite 1.5 kilometer moto elong. Goda soraganot ene ye lagat pelonge ami solar motor hoite current motor total 38 to ugure ugure lagat pelong. Degani, degani. Ecche amar second half survey gorana. Prai onde onde ami 1 melor haja ecche elong. Te delonge mane ulja usang guri longe. Je jaganit nai mane machine bojeyon, install gocchon. Current-o rok, DC rok ba solar-o iyettun, solar purai surat lammi. Te ekkun ami Ponsuri dojoronot agi, indi olode deno Ponsuri, indi olode bango Ponsuri. Te ittun duri amar reserve suru oi, hintu reserve-o do hoyekko mane dega jatte ijebe je pura encroachment gocchon illegally. Ini hon village council under-e mane iye hon VCP amologot mane pajdi oye hoi no pari. Te ama hoda hon olode, enekke train judi solede oi, ecche din no din ikkire bujo sang guri lok. Aro judi next ami 10-15 din judi jor judi no porede oi, ami habor sugoro hoda bad, bhat pani rana hoda bad, ami hebar pani ano mane no hebong, senekke mane obosta oye. Te bej guri ibenor pokke ami hiju aro jara intellectual, adamor intellectual agon, bor bor head of the department, NGO agon, jiune do somajor mane sinti dharana gom mongol hamona goron, sigun do mui aro tara loi concern, elo mane hoda hoise. Te jiddur pare ami ei grievance ani higher authority do face guribong, jate mane ibenor mane solution ba ibenor crisis, water crisis or mane hunguri solution, mane problem hunguri solve gora oi, iben ami mane suggestion mane sebong ama higher authority do.